سلام قوم، مرچی قصہ چو اے وڑا ایں کہ ہر وقت ما چھٹی ءَ کائیں علاقہ اور واپس کہ روگا بھی وانگا، مئے کوش کہ لوکل گاڑی است نا، روچی بھئی یک قصہ بھی۔ قصہ چو اے وڑا ایں کہ مرچی بھئی یک گاڑی بوتا اور بک ایں۔ آ روچی من گاڑی والا جندا نہ برتگ گوں۔ آ روچی انچو پدا یک کیسی بوتا، چے وجہ نہ بوتا روگ۔ اور فی الحال ایز یوزول من وتی ہمراہ گون عمران ہمیشہ، ما فی الحال ٹیم 11 جند ایں۔ ما ہمیشہ دراگا ہم، باریں چہ ٹائم سر باں، پدا ملنگ اور شما راہ ئے ویو ابھی پیش دارا۔ زندگی واشی دیدگانی روشن تو، تو ہست بے مست با دگان لوٹائے۔ یہ کہ ہستیں سرا نو ڈنے سریں اور پشتا مئے میتگیں، ظاہر نبی کہ موجے آنے گڑا کالج ایں، تقریباً 10 منٹ بھی میں ادھر رسیتا۔ باقی بولے دے راہ ہمیشہ بنگا ایں۔ انو میں صاف صاف آں۔ وقتی کہ من تربت سر باں، پدا مئے حالت چی حساب بھی شما وتی گندے۔ فی الحال ہمیشہ من روگا ہاں اور شارٹ زیادہ پیش داشت نہ کناں، پرچہ کہ من سائیکل سوار ہاں اور زندگی واشی دیدگانی روشن تو، تو ہست بے مست با دگان لوٹائے۔ کسا اے کش کو راہ گم کو در، کجا کجا بچار من، بچار من ترا پدا، دگا کیا بچار من۔ ما ادا کمو چارگاہیں نظارہ ایک استے، مسکینی چڑھائی شم پشتا دیستی کنے شے۔ وشی ہوئی ہوئی۔ تو زندگی واشی دیدگانی روشن تو، تو ہست بے مست با دگان لوٹائے۔ کسا اے کش کو راہ گم کو در، کجا کجا۔ ہاں عمران، کیکے بجان، بزوری۔ بزوری، بزوری۔ بیگا منا دے۔ تو زندگی واشی دیدگانی روشن تو، تو ہست بے مست با دگان لوٹائے۔ کسا اے کش کو راہ گم کو در، کجا کجا بچار من، بچار من ترا پدا، دگا کیا بچار من۔ تو زندگی واشی دیدگانی روشن تو، تو ہست بے مست با دگان لوٹائے۔ کسا اے کش کو راہ گم کو در، کجا کجا بچار من، بچار من ترا پدا، دگا کیا بچار من۔ ٹائم کہ ہستیں 11:40 ایں، 11 میں شدہ در اتکا، نارمل اتکا، باقی بولے تو کراس ایں، 15 منٹ مارا لگی تربت سٹی تو انٹر بوگا مری عالم صاحب کرا۔ ما سوچتے کہ مئے حالت آوڑ خراب بھی خراب نہ بوت، ما کم شارٹ کٹ راہ کہ باقی زمباد چوی طرح بچاریں۔ اگر زمباد یا پشتا بوتے نے اور دیم میں دوست نے آ۔ عالم گار ایں بھائی۔ 10 منٹ صاحب مارا انتظار کرائینتا۔ 10 منٹ۔ بیا۔ قوم، گپ چو اے وڑیں کہ ما ورگ وا برابر تیار بیتا، ہمیشہ نو ما کوئٹہ بس انتظار ہاں۔ 4:30 اوشی کے بس۔ 4:30 بوگا ایں، 5، 6 منٹ کم نے۔ عالم صاحب ہمیں خدمت کو۔ ہاں عمران، چی ارادے روے تو؟ باقی عمران ایشی میں چدا چی الوداع کنا۔ ہاں؟ ملنا پتا۔ ہاں، ملنا پتا، برا حال ہے، والی کنا۔ سکین نا۔ سرپد نیس جی کا صحیح؟ عمران ہمیشہ شو، نو کہ ہستیں یہ سفر ءَ منی ہم سفر عالم صاحب ایں۔ اور ہمیشہ ما فی الحال بس انتظار ہاں، بس پہ انشاءاللہ در کایاں۔ اور مارا تقریباً 40 منٹ بھی ما انتظار ہاں، بس ہے، بس تنگی گار ہے ہمیشہ۔ نوچ ٹرانسپورٹ در اتکا، 5 بجے قریب بوگا ایں، ما تقریباً 4:15 ہما ٹائم اتکگا۔ چو مئے ایکسائٹمنٹ لیول نو ختم بو، نو ما بے جاناں۔ بس، بس پہ انشاءاللہ پدا مردم سوار بھی دیں پہ کوئٹہ نو در۔ بس انگا گار ایں۔ اسٹل بس گار ایں۔ فائنلی بھائی، بس اتکے۔ مردم بھی نشتہ ہمیشہ بس ایں، تھا من چو دم برتا، نو باریں مردم واب بکپی۔ بس تقریباً واڑی نہ ایں۔ تو زندگی واشی دیدگانی روشن تو، تو ہست بے مست با دگان عمرہ بھی مغرب نماز تو بس پنجگور سر بوتگاں، بلے ایش ایں، اے ٹیم بانڈو ادا ہوشاب تگی سر نہ ایں۔ باقی اے رونک چہ کم مدینہ وستگاں، ادا پارٹی نماز ایں، باقی کم اوشتاتگاں۔ ہمیشہ سفر جاری ایں۔ بھائی، 5 بجے ما کوئٹہ رستگاں، تو انچو سچویشن بچار، موسم باقی ما ایکسپیکٹ کرتے ہیں، باقی سخت سرد بھی نہیں، سرد نہیں، نارمل ایں۔ یہ رکشہ والا رکشہ چالو تو دم میں ٹی وی گار ایں۔ تو ہاست بے ماست با دگان